Ba kamar, no öra kamar. Terus, toke ada, mane, haniha zanua da'ö? Ya. Mane khöra, haniha zanua da'ö, mane, no moroi ndra'ugö no öra yaŵa, na reza yaŵa, na reseng laŵa, na reseng. Terus, mane, ya, ndra'o posisiku lagi, lö was kauna ndra'o na megaran, ba zi bongi da'ö mutewa menaba. Fareso ndra'o, apa ka so zi bekas khögu, apa mua basu muha, mahade segala macam. Ya. Posisiku masih pakai celana ba zi bongi da'ö. Terus, lamane wa ine, ba na ya, si manö, lasofu khö nono alawe, Pak. Lasofu khö nono alawe, lamane khö nono alawe, hadia so zi möi bakha ba kamar ba zi bongi da'ö. Wa ine fabuabua no lawö, lö si möi fefu ba nahagö ba zi bongi da'ö. Terus, lasofu lamane, ba he sa Ina Setia, ira bapagu ira gagu Yunus ba zi bongi, he sa Ina Setia, no ila so niha bakha ba kamar no ketika laboto ba batu, labokai, imane ka Ina Setia, lö hadöi ni'ilagu, termasuk ira dake ira ba dai laboto nono, sama sekali Ina Setia. La, si manö seiring berjalan waktu wa ini, Pak. Hulö si manö kejadian waktu malam minggu tadi. Oh, sahabat. Oke, tar sahabat.